Hanik' nixhtej unin, chonhtiyoxhli pax tet yinh hune' q'inale ti', tinanh xin xhjab'e pax hunxa kuy ik'ti', naj Maltixh b'oj te' is. Ay mak chalni te' is yinh ni'an lob'ehal ti', ay mak chalni pax te' koson yinh te'. Yaja' chal pax yinh hakti'la: Hunun tz'ayik kaw sab' ch'ek' naj ni'an Maltixh yul speyab' smi' ixnam, yu yinitij naj nixhtej tzet xhlolaxi, ay te' ixpix kaw kajxa, xiloj naj te' q'ej ixpix yeb' te' q'aw. Kaw k'ul wunin, hato jis macha te', wak'am chu hato hawinotij hayeb'oj jet, xhi smi' ixnam naj tet. Sunil b'ay xsay kanoj naj te' xol q'uyan, xol telaj, yaja' mach b'ay xnacha te' is yu naj. Mi', mach te' xwilan, machto te', xhi naj Maltixh, xyaniayoj naj ni'an smotx sat tx'otx'. Machoj unin, ay te', say yinh k'ul, xhi ya' komi' Kantel tet naj. Haktu' xu smeltzo naj yul ni'an peyab' hunekxa, tzujanxa stx'i' naj yinh. Kaw lanhan sayni naj Maltixh te' is, yet xab'e naj x'awikanh metx Koyew. Koyew, Koyew, matxa chawute, xhi naj. Xto naj yinh anhe yilnoj metx Koyew. Matxa hawetatoj speyab' komi'. Wal metx Koyew, yenhe sq'ajni metx tx'o' tx'otx'. Tzet xnacha yu metx Koyew heyalni? Ho', icham ta nimej oj saq'al la is. Kaw k'ul Koyew, xnacha te' is hawu, xhi naj Maltixh. Kaw tzalalal yekanoj naj, xnotzen naj smotx yinh te' is. Hakti' xin nixhtej unin, japnixa napax yinh stanhb'al hune' kuy ik'ti' ti', yaja' yilal jinipaxilto hune' kuywab'al, chal yinh hakti'la: Ta ay tzet chawoche, ta ay tzet chasaya, yok mach ch'ilcha hawu, mach chatukb'a hasayni, mach chach'ay tz'onhnoj, yilal hatz'utb'antoj hanab'al yinh tzet chawoche. Masanta ch'ilcha hawu, masanta chawiq'a', kat haxewoj. Hakti' xin nixhtej unin, chonhtanhk'o pax yinh hune' kuy ik'ti' ti', yuxinto xhjal pax te'et, kaw cheyil heb'a, kaw chetanhe heb'a, jilwej kob'a.